देखिए, हमारे माता पिता ने जो हो सकता था हमारे लिए किया। फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ कमियां रह गई, तो उनको पूरा करने का फर्ज आपका है। बुरे वक्त में भी जो आपसे जुदा ना हो, उसे गौर से देखना, कहीं वो खुदा ही ना हो। और हमारी जिंदगी में हमारे माता पिता से ऊपर कोई दूसरा भगवान या खुदा नहीं हो सकता। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਂ, ਜੋ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਬੜੀ ਸ਼ਿੱਦਤ ਨਾਲ ਕਰੋ, ਬੜੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕਰੋ। ਇਹਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿ ਲੋਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਬੁਰਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਅਸੂਲ ਹੈ, जब तक काम है तब तक नाम है, वरना दूर दूर से दुआ सलाम है। अगर आप गरीब पैदा हुए हैं तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं है, पर अगर आप गरीब ही मर गए तो सारा कसूर आपका है। ਜਿਉਂਦਾ ਏ ਸਰੀਰ ਪਰ ਦਿਲ ਜਾਵੇ ਮਰਦਾ। ਕੋਈ ਦਿਸੇ ਨਾ ਸਹਾਰਾ ਇਸ ਜਿੰਦ ਨੂੰ, ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਮੂੰਹ ਮੋੜਿਆ। ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ।